Kuh 'nê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yom kuh bôl bôl nhŏng oh jê̆ ataih. Lăm anăn Kră Yang Yêsu Krist bơ̆n đei liêm akâu hiôk 'lơ̆ng, na 'nâu bơ̆n đei pơhrăm hơdai nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Hơri dơ̆ng 'bai pơhrăm bơ̆n, na 'nâu bơ̆n hŏk pơhrăm lăm sơ̆p hla bơar Blŭng A dơ̆ng. Bơ̆n đei pơma bơih, hơdrol ki, đei hơdăl rơđah kơ tơdrong. 'Bai mă minh, mă khan Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư pơjing tôm tơdrong, đei tơdrong pơ̆k huŏng klaih noh lu bơngai Israel, 'Bok Kei-Dei rơih iŏk lu sư. Jơ 'nâu dơ̆ng bơ̆n năm pơhrăm chi tiết dơ̆ng mơ̆n tơdrong Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơih tơ'ngla pơjing. Lăm sơ̆p hla bơar Blŭng A chăl 1, 'Bok Kei-Dei bơih tơ'ngla pơjing. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Kră Yang Sư pơjing 'nâu bơ̆n pơhrăm đei đăm tơdrong. Đăm tơdrong Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư pơjing. Bơ̆n tóm tắt đĕch mơ̆n, ưh kơ đei jơ wă pơhrăm bơ̆n mă đah đăl, video 'nâu tŏ sĕt. Jơ 'nâu, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei pơhrăm, năm chăl 1 'nâu. Mă minh, Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơjing đơ̆ng ưh kơ đei. Nơ̆r Yuan khan Ngài tạo dựng từ hư không. Mă đơ̆ng hơhoi Kră Yang Sư pơjing plĕnh teh. Blŭng A chăl 1 trong 1, Blŭng A 'Bok Kei-Dei pơjing plĕnh păng teh. Ban đầu Đức Chúa Trời dựng nên trời đất. Chữ ban đầu 'nâu wă khan Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơih mă khởi đầu mọi sự, khan tôm tơdrong đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Tôm tơdrong mă bơ̆n 'bôh, bơ̆n ưh kơ 'bôh, noh đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei ngăl. Bơ̆n hiôk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, noh mă minh. Mă 'bar dơ̆ng, 'Bok Kei-Dei Sư pơjing 'nâu, nơ̆r Yuan khan chủ động. Wă khan Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư pơjing 'nâu chủ động, păng đầy quyền năng. Pơjing 'nâu sư đei tơdrong mơsêh mơyang, sư gơh pơjing. Lu bơ̆n ưh kơ gơh pơjing ôh. 'Bok Kei-Dei đĕch sư gơh pơjing. Na lăm âu mơ̆n wă khan nơ̆r Yuan khan trời đất, wă khan tơ kơpal plĕnh hơlă teh đak 'nâu, jơ̆ đơ̆ng 'Bok Kei-Dei Sư pơjing ngăl. Ưh kơ đei minh tơdrong kiơ mă Kră Yang 'Bok Kei-Dei ưh kơ pơjing ôh. Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư pơjing ngăl. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, wă khan noh mă minh wă khan Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơjing đơ̆ng hơhoi. Mă 'bar dơ̆ng, mă 'bar 'nâu, Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơjing 'nâu hăm nơ̆r hơkat. Pơtih gia lăm trong 3, Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư khan thoi âu: Athei đei hơdah, na đei hơdah. Dôm kơ tơdrong 'Bok Kei-Dei pơjing noh hăm nơ̆r mă Sư đei pơma. Wă khan nơ̆r noh đei tơdrong mơsêh, đơ̆ng hơhoi jing đei. Dôm tơdrong 'Bok Kei-Dei Sư pơjing thoi noh, đơ̆ng hơhoi na jing đei. Mă pêng dơ̆ng, Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơjing 'nâu, pơjing nơ̆r Yuan khan theo trật tự từng ngày. Đei tơdrong tơproh 'lơ̆ng păng đei năr Sư đei pơjing. Năr pơjing noh inh pinh roi lăi kơ bơ̆n. Năr mă mônh, 'Bok Kei-Dei pơjing hơdah, wă khan măng păng năr. Năr mă 'bar, 'Bok Kei-Dei pơjing, nơ̆r Yuan khan bầu trời, phân rẽ nước trên và dưới, vân vân. 'Bok Kei-Dei pơjing tơ kơpal plĕnh. Mă pêng noh, 'Bok Kei-Dei pơjing teh, đak sĭ, păng tơnơm 'long. Năr mă pêng. Năr mă puăn noh, 'Bok Kei-Dei pơjing măt năr, măt khei, păng hơnglŏng. 'Nâu phara kơ lăm nhà khoa học, khoa học sư khan hơnglŏng lu măt năr măt khei noh hơdrol kơ teh đak, na ưh ôh. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan teh đak noh hơdrol, măt năr, măt khei, hơnglŏng noh đơ̆ng rŏng kơ teh đak. Mă đăm, 'Bok Kei-Dei pơjing kơ sem păr kơpal plĕnh păng ka lăm đak sĭ. Sem păr lăm kơpal plĕnh, ka lăm đak sĭ. Năr mă tơdrâu noh, 'Bok Kei-Dei pơjing nơ̆r Yuan khan thú vật và con người. Tơmam sem tơdrong păng kon bơngai. Năr pơh, 'Bok Kei-Dei Sư pơdơh, Sư tuh ăn pŭn hiôk kơ lăm năr pơh noh. Noh mă pêng wă khan 'Bok Kei-Dei pơjing trật tự theo từng ngày. Năr mă mônh hơdah, năr mă 'bar noh kơpal plĕnh, năr mă pêng noh teh, đak sĭ păng tơnơm 'long. Năr mă puăn noh măt khei, măt năr păng hơnglŏng. Năr mă đăm noh sem păr kơpal plĕnh păng ka đak sĭ. Năr mă tơdrâu noh sem tơdrong păng kon bơngai. Năr tơpơh 'Bok Kei-Dei Sư pơdơh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Mă puăn dơ̆ng bơ̆n năm lăm tơdrong Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơjing kon bơngai bơ̆n hơbŏ thoi rup Sư. Lăm trong 26 noh, bĕ lu bơ̆n pơjing kon bơngai bơ̆n nhen thoi rup bơ̆n. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. 'Nâu kon bơngai bơ̆n minh tơdrong mă đơ̆ng 'Bok Kei-Dei pơjing noh sư kơjung dêh, noh cao quý gĭt dêh, mă kiơ̆ kơ nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Na, sư kư̆m đei pơma hăm được ủy quyền cai trị muôn loài. Gơh đei pơgơ̆r tôm sem tơdrong. Mă đăm tuch luch noh, 'Bok Kei-Dei pơjing tôm tơdrong noh 'lơ̆ng ngăl. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, Kră Yang 'Bok Kei-Dei sư pơjing 'lơ̆ng ngăl. Lăm trong 31. Wă khan Kră Yang pơjing noh hoàn hảo păng đei tơdrong kơnhăm. Ưh kơ đei kơ sŭl, ưh kơ đei kơ glăi. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Na bơ̆n hŏk pơhrăm bơ̆n 'bai kiơ tơdrong 'nâu. 'Bok Kei-Dei bơih sư tơ'ngla mă pơjing tôm tơdrong. 'Ngoaih kơ sư ưh kơ đei yang nai dơ̆ng, sư Kră Yang tih hloh, đei tơdrong 'mêm păng đei tơdrong gơh gei. Lăm chăl mă mônh 'nâu, tơgŭm bơ̆n băt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei sư pơjing plĕnh teh, kiơ̆ kơ trong thoi sư wă sư lăp đon. Bơnê kơ Kră Yang, noh bơ̆n đei pơhrăm tŏ sĕt, apinh 'Bok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk đĭ đăng lu bơ̆n, hơpơi tơ'bơ̆p lu bơ̆n dơ̆ng lăm 'bai pơhrăm plơ̆ng. Amen.